Bonzour a tous, mo espere zot bien, mo espere zot pe resevwar mwa bien apre sa ti problem nou ti pe gagne o nivo internet. Mo espere aster nou konekte. E azordi nou pou al lor enn tem ki enn tipe enn swit de seki nou ti koumanse depi la kelke zour, me kot nou pou kontign sa, koze lor lafami, lor menaz. E set fwa si nou pou koz lor bann relasion bann paran ki ena problem avek zot zanfan. Sirtou si, koumadir, ena bann paran, ena plizier zanfan, me ladan enn, koumadir, trouv enn tipe, koumadir, enpe, koumadir, enpe rebel, enpe difisil. Alor, ki manier fer sa? Biensir, boukou pou dir koumsa, me ki manier mo kapav koz enn topik, alor ki mo pa enn paran, ki mo pena zanfan, etsetera, etsetera. Ki bann koze koumsa, nou tande, me selman, seki mo kapav dir zot, seki se vre, mo pa enn marye, mo pena zanfan, me mo finn gagn lexperyans et enn anfan, e anmemtan, mo enn psikolog, mo enn pret, mo resevwar boukou, boukou de personn, preske toulezour, ki vinn rakont mwa zot problem, ki zot pe gagne, problem personel, me ki zot pe gagne osi avek zot zanfan, e parfwa, zot pou dir mwa koumsa, "Mon per, ou bizin koz avek, mo pou amenn mo zanfan pou koz ar ou, mo pou amenn mo tifi, mo pou amenn mo garson, li pe gagn tel problem, tel problem, si ou kapav koz ar li." Alor, pran randevou koumsa, hein. Alor, donk, letan mo pe koz ar zot, mo pa koz lor mo lexperyans antan ke papa ou avek enn zanfan, me mo koz mo lexperyans antan ke kelkenn ki finn tann enpe lexperyans de boukou, boukou de fami, zot pou koz, letan zot pou rakont zot problem par rapor a zot experyans, e mwa, letan mo pou ekout zot, mo pe ekout li dan enn perspektiv tou sa santenn de milie de paran ki mo finn rankontre de par lemond, pandan mo tan dekout antan ke psikoterapet, antan ke pret, etsetera, etsetera. Donk, sa bann experyans la ki mo pe amenn la. E nou pou koz, nou kone, tre souvan, mwa, mo gagn sa soz la, ena bann paran ki vini, sirtou bann paran ki ena enn bon relasion avek Lekris, zot pratik zot larelizion bien, bien, zot ena enn bon relasion avek Die, zot priye, zot al lames, anfin, zot swiv, zot enn bann bon, bon kretien, e zot pou vini pou dir koumsa, "Mon per, mo pe gagn tel problem avek tel tifi, oubien tel garson ki mo ena." E mo trouv zot, sa bann zanfan la pa pe swiv seki nou pe ansegn zot. Pe pa, nou anvi nou bann zanfan mars dan nou pa, me sa ena la, koumadir, li finn konpletman perdi larout, li finn konpletman sanze, li rant dan ladrog, swa li dan laprostitision, swa li ena bann move frekantasion, swa li pe kontan enn tifi oubien enn garson ki napa mem lafwa ki nou, swa li finn kit larelizion katolik, li finn rant dan enn lot larelizion, etsetera, etsetera, etsetera. E atraver sa bann remark ki bann dimoun pe montre, pe dir mwa par rapor a zot zanfan, atraver sa bann, mo apel sa bann konplint ki zot pe fer par rapor a zot zanfan, nou santi, mwa mo santi personelman ki ena enn sertenn desepsion, parski zot kalkile zot lavi regle, zot ti a kontan zot zanfan ti parey, me la, zanfan la, koumadir, finn enn serman ki finn kas lakord. Donk, ena sa santiman de desepsion, ena sa santiman de ont, parfwa, de ont, parski pou zot, zanfan la ki finn sa latitid, sa enn espes, koumadir, lavi ki zanfan la pe amene, li pe zet enn sertenn laont dan lafami, li pe afekte larepitasion de lafami, hein. E tre souvan, nou gagn bann paran ki finn koup tou relasion avek zot zanfan, koumadir, zot finn ferm laport lor sa bann zanfan ki zot santi, pe amenn enn problem dan lafami, hein. Olie, koumadir, ki zot zer lasitiasion kouma bizin, alor, laplipar ditan, li finn ferm laport konpletman, zanfan la finn ale, pa kone kot li ete, pa pe gagn so nouvel, e lerla, bon, li kre plis traka, plis de sousi dan bann paran k'otrosoz. Alor, seki mo pou koze azordi, seki mo pou donn zot dabor set latitid ki nou bizin ena, set latitid ki nou bizin ena par rapor a problem nou zanfan. Epi, dezieman, deziem parti, mo pou dir, ben, ki set diferan aksion nou kapav pran pou kapav zer lasitiasion. Donk, nou problem, se pa enn kestion nou sanz zanfan la, nou problem, se enn kestion ki manier nou zer sa relasion la, parski nou zanfan res nou zanfan. E se exakteman sa ki mo anvi nou pran sa kom prinsip de baz, hein? Kom prinsip de baz, se ki zot, antan ki paran, zot ena enn zanfan ki ena enn problem, petet, ankor enn fwa, problem la, li gro oubien li piti, problem la, enn problem de konportman, problem la, enn problem ladiksion, ladrog, etsetera, etsetera. Pe inport, zot ena enn oubien plizier zanfan, kapav, zot ena kat, sink zanfan, enn ladan ki pa bon. Lasel soz ki nou bizin, prinsip fondamantal ki nou bizin, sir lekel nou bizin repoze, se ki na pa tret sa zanfan la diferaman de la manier ki ou pou tret lezot zanfan, an term de pasians, an term damour, an term dafeksion, an term de konpasion, etsetera. Na pa tret piti la diferaman, ki sa garson ki fi, diferaman kouma ou pou tret, ki ou pou tret so bann lezot frer, so bann lezot ser. Sa, se baz fondamantal. Tret zanfan la parey kouma ou pou tret tou bann lezot zanfan, avek mem pasians, mem konpasion, mem lamour. Ok? Aster, anou sey get enn kou sa set latitid ki nou bizin petet manifeste vizavi nou zanfan ki ena enn problem, nou zanfan, mo met sa ant gime, pou zis, kouma dir, pou fasilit enn tipe le term, me se pa enn bon term pou definir lanfan non pli, hein. Me sa, kouma, ankor enn fwa, nou pe servi sa mo la, zis pou fasilit lakonversasion. Donk, ki manier, set latitid ki nou bizin ena vizavi sa zanfan rebel la? Premie latitid, premie latitid, se ke problem sa zanfan la, e les la osi, les mo met enn ti parantez. Mo pe vinn dan, kouma dir, mo lapros, se enn lapros kretien. Parski mo enn pret, parski mo krwar dan Levanzil, parski mo krwar dan laparol de Die, e mo bann linspirasion pou sorti de sa lasours la. Linspirasion ki Lekris donn mwa, ki laparol de Die donn mwa, e tou bann kretien ki pe ekout mwa, mo krwar zot pou kapav retrouv zot dan seki mo pe dir. Me sa nanpes ki dan ninport ki lezot tradision reliziez, hein, mo krwar, si, kouma dir, nou servi le term an zeneral, si, kouma dir, nou met nou latitid, enn latitid ki reflekte latitid de Die, Die, kouma nou konpran li dan nou larelizion respektif, be, a se moman la, nou kapav aplik sa bann latitid, sa bann prinsip mo pe donn zot la, dan lavi par rapor a zot relasion avek zot zanfan. Me mwa, kouma mo pe dir, mo pe pran enn lapros boukou pli kretien, boukou pli santre sir Lekris. Alor, premie zafer ki nou bizin konpran, se ki le problem nou zanfan, le problem sa zanfan, lamanier li pe viv so lavi la, se pa ki, le problem li pa sa, li pa telman enn problem ki li pe viv so lavi de la movez fason. Le problem, se ki li pe viv so lavi san enn relasion avek Lekris, san enn relasion, e mem si, kouma dir, li ena enn relasion avek Lekris, li pena enn relasion, kouma dir, avek enn Kris ki li kone. Petet li ena enn relasion, enn Kris ki nou finn prezant li, ki paran la finn prezant li, enn limaz de Kris ki inpoze par so papa, so mama, so lanvironnman ki li finn viv dan le katesism, et cetera. Me li finn gagn enn imaz de Kris, me li pa finn gagn lokazion rankontre sa Lekris la d'une façon profonde, kot li devlop limem enn relasion avek sa Kris la, parey kouma nou pou ena enn relasion ant paran, anfan, ant nou bann kamarad. Donk, dan enn sans, li pa konn sa Kris la kouma bizin, e li pa kone ki manier pou servi sa Zezi la. Mo pran sa lexanp la, lor Levanzil de Zache. Zot kone Zache, ti enn kolekter dinpo. Zache, mo sir, dapre seki nou kone, de bann kolekter dinpo a lepok, sete bann dimoun ki pa ti eme par zot kominote, sete bann dimoun ki ti rezete, sete bann dimoun ki ti, zot dir koumsa, bann peser. E finalman, Zache, letan devan sa latitid la, ki li fer? Li kontign viv personelman so prop pese, li kontign, dan enn sans, kontign viv dan so lavi de pese, parski bannla finn zet li ladan e finn kategoriz li koumsa, e donk li pena nanye a vwar avek lezot. Ziska zour, ziska zour ou li fer la rankont di Kris, ziska zour ou Lekris, olie ki rezet li, Lekris dir koumsa, zordi mo pou vinn pran enn repa avek twa. Donk, letan Lekris rantre, li fer sa rankont avek Lekris la. La, li al kone ki non selman mo finn tann dir ki li ete, selman mo finn tann dir ki li ete, par kiryozite, mo ti anvi kone kisannla sa. Me la, mo finn fer enn rankont personel avek li, mo finn al konn li dimanier profon, e sa rankont la, sa konesans di Kris dimanier profon transform lavi de Zache. E mo krwar se sa ki nou bizin arive a fer, se fer ki nou zanfan ariv a set transformasion la par enn rankont personel avek Lekris. Me leproblem se ki, ki manier li kapav fer sa rankont avek Lekris la, alor ki nou, so paran, nou, par nou laksion, par nou bann zes, par nou bann akt, nou pa pe manifeste Lekris an nou. Si, koumadir, sak fwa nou trouv li, nou pe ziz li, nou pe kondann li, nou pe moraliz li, toultan, koumadir, nou pe dir, li pe amenn laont lor nou, se pa enn latitid, se pa enn langaz ki Lekris pou pran, e lanfan, li pa pou trouv Lekris an nou, Lekris eman, pasian, plin de konpasion, plin de tandres, plin damour. Li pa pou trouv sa e li pa pou kapav fer sa rankont ki bizin arive pou li kapav transforme. Donk, premie zafer, napa get so problem, lamanier so lavi, li pe viv li d'une mauvaise manière, me get plito lefet ki li ena enn rankont spesial ki li bizin fer avek Lekris, e ki manier nou fer li fer sa rankont la san ki nou moralize, ki manier nou kapav fer li fer sa rankont la atraver nou prop parol, nou prop zes, nou prop regar lor li. Deziem atitid ki nou bizin ena, se ki nou lesperans, nou lapriyer, li bizin ki sa zanfan la, li arive, li tom amoure avek Lekris. Parski nou, nou paran ki pratike, ki konn Lekris, nou dir koumsa, nou amoure di Kris, nou kapav donn nou lavi pou sa Kris la. E donk, lesperans ki nou pou ena, lebien ki nou anvi swete pou set anfan, se ki li tom amoure di Kris. E pou sa, ankor enn fwa, kouma dir koze, nou bizin fer seki nou apel agwa pou Lekris. Setadir ki mwa, antan ki paran, mo bizin vinn sa moter, mo bizin vinn sa, koumadir, sa tre dinyon ki pou amenn li a sa rankont di Kris la, e fer sa laranzman, fer sa agwa la pou li tom amoure di Kris. Ki manier mo fer sa? Ankor enn fwa, atraver mo bann laksion, atraver mo bann parol, al dir li tom amoure di Kris, dir koumsa li pa pou soz, li pa pou pran li, pou fer enn espes, koumadir, enn moral ar li, pou fer katesis avek li, li pa pou konpran li. Ankor enn fwa, se nou latitid, nou regar, nou lakey, nou lafeksion, lamanier nou tret li, se sa ki pou fer li dir, "Mama, mo trouv Lekris dan mo paran, mo trouv Lekris dan mo papa, mo mama, mo anvi rankontre sa Kris ki an zot la." Trwaziem latitid, bon, tout an, tout an voulan, hein, tout an voulan ki nou zanfan rankont Lekris, me nou pa kapav atann ki li vinn kouma Zezi toudainkou. Setadir, si li rankontre Zezi la, nou pa atann ki li vinn toutswit kouma Zezi. Ki mo ve dir osi, se ki parfwa nou rev, se ki nou leve gramatin, nou pitin sanze. E kan nou pitin sanze, nou trouv li pe al lames, nou trouv li pe al dan group Zezi Vre Zom, oubien li pe al fer Regard de Jésus sur la femme mauricienne, li pe rant dan bann group, group 40, li pe fer tou sa bann zafer la, nou anvi, koumadir, vremem toutswit li sanze koumsa. Nou pa kapav atann sa. Koumsa. Pou sa arive, fode nou donn li letan fer sa rankont avek Lekris la. Fode, koumadir, nou kontign fasilit sa rankont avek Lekris la. Pa atann ki toutswit, kouma nou dir, lev lavwa, nou dir koumsa, to bizin sanze, li pou sanze koumsa. Li pou pran letan e nou bizin donn li tou lanvironnman neseser, tou lemwayin neseser pou nou fer li. E touzour, touzour, mo revinn lor la, se atraver nou zes, atraver nou parol, atraver nou laksion, atraver nou manier nou ouver a nou zanfan, ki, nou zanfan rebel la. Se sa ki pou fer li rankontre Lekris. Katriem, mo finn dir li, e la mo met li kom enn prinsip, moral, fer lamoral napa marse. Bann paran, zot kone sa. Zot kone sa. Si, koumadir, parfwa nou dir koumsa, letan nou get nou tifi finn abiye, zot konn dir koumsa, "Get to manier to abiye, to krwar Lavierz Mari pou kontan koumsa? Get to manier, get to lavi to pe amenn la, ki to krwar, to trouv lesiel koumsa? Get to manier to pe soz la, bla, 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 bla." Fer piti la, koumadir, fer li santi li koupab, fer li, koumadir, lor enn traze de koulpabilite, li pa marse. Moral, moralizasion koumsa napa marse, lezot konn bien sa. Parski zot inn koz ek zot bann zanfan koumsa. To kalkil enpe nou paran, nou bann fami, kouma ete, etsetera, etsetera. Hein? Sa, li pa pou marse. Kontinie, seki marse, se zisteman, ankor enn fwa, konpasion, lamour, lafeksion. Sinkiem, nou bann regar lor zanfan la, nou bann parol lor zanfan la. Si, koumadir, nou pe dir li koumsa, ben, to enn desepsion pou nou, to enn esek dan nou fami, sa osi li pa marse. Sa osi li pa marse, parski la nou rant dan largiman, e si, koumadir, nou kalkil pou nou, antan ke paran, nou bizin gagn sa largiman la vizavi nou zanfan, la nou pe fer fos rout. Parski le bi, se pa montre ki nou ena rezon, ki li ena tor, e ki nou bizin gagn nou largiman avek li. Le bi, se pa amenn li konpran ki, koumadir, li enn desepsion, li ti kapav fer mie avek so lavi. Le bi, se pa dir li koumsa, konbien kas to'nn depanse ek to lekol, konbien isi laba, e sa pou fer li sanze. Le bi, se pa gagn enn argiman, le bi, se amenn enn transformasion. E pou amenn sa transformasion la, fode zisteman pasians, lamour, konpasion, akey, afeksion, etsetera, etsetera, latitid di Kris. E enn lot siziem atitid, se parfwa nou dir koumsa, bon, la, latitid la, se sa. Si li sanze, mwa osi mo sanze. Dan lesans ki tan ki ankor droge, tan ki ape frekant sa bann dimoun la, tan ki li pe prostitie, tan ki li ankor bwar, etsetera, etsetera, tan ki li ape ankor amenn sa lavi koumsa la, ben, li pena okenn plas dan nou lakaz. Mo finn ferm mo laport, mo finn ferm mo leker ek sa. Sa osi, li pa pou marse. Sa osi, li pa pou marse. Nou pa kapav pran, koumadir, fer enn shantaz avek nou zanfan. Latitid de fer di shantaz, si to sanze, mo sanze. Si, koumadir, to sanz to latitid, ben, to gagn sa. Si to sanz to latitid, mo va akeyir twa kot mwa, mo laport la pou ouver kot twa, etsetera, etsetera. Sa osi, napa marse. Epi, setiem, e sa li tre inportan, se ki tou seki nou pe fer, se pa nou sa. Se pa apropo de nou. Ki mo vle dir par la? Se ki tre souvan nou get zanfan la, nou dir koumsa, get sa, nou enn bon fami, zame finn ena dan nou fami, zame finn ena dimoun kouma twa, pena droge, pena prostitie, pena voler, pena isi, pena laba. Nou enn fami respektab dan nou sosiete, depi to granper, granmer vini, vini, nou touzour konsidere kom enn bon fami kretien, nou al lames, nou bon katolik, etsetera. Me get twa, seki to pe fer, finn al sali nou repitasion, finn amenn laont lor nou. Alor, sanz to lavi, parski ki manier to papa demin kapav montre so figir dan travay? Ki manier to mama kapav montre so figir, parski dan vwazinaz, dan travay, etsetera? Sanz to latitid, parski nou fami ape soufer akoz twa. Se pa sa nou problem. Se pa sa problem la, se pa enn problem de repitasion, se pa enn problem de nou non ki nou ena dan lasosiete. Le problem, se ki nou zanfan, so sali eternel, boukou plis inportan ki nou repitasion. Repitasion, nou, lamanier dimoun get nou, sa efemer sa. Zordi dimoun get ou enn regar, demin zot trouv ou enn lot regar. Donk, repitasion, li grandi koumsa, demin li kapav desann, degringole kouma nanye sa. E pa neseserman latitid ou zanfan ki pou fer sa. Ok? Seki pli inportan, seki zanfan la, li ena enn problem, me so pli gro problem, se pa lavi ki ape amene, so pli gro problem, se so relasion avek Die, e ki manier sa relasion avek Die la, se sa ki pou amenn li gagn le salut éternel. Le salut éternel, se sa ki pli inportan. E sa ki nou bizin konserne, pa konserne avek nou repitasion, nou bon nom, lamanier dimoun get nou dan lasosiete, nou konserne avek lavi eternel, le salut éternel de nou zanfan. Vwala, set atitid, set atitid ki nou bizin ena. Aster, ki set zafer nou kapav fer pou, kouma dir, amenn enn sanzman, enn transformasion? Alor, mo pou dir zot sa, li sinpleman, zot pou dir mwa, "Wi, me monper, nou fer sa." Me premie zafer ki nou fer, se priye. Me priye intanseman pou nou zanfan, pou sa zanfan la. Priye kouma enn fami, an fami, e tout lafami konserne. Priye dan enn sans, avoy enn tsunami lapriyer dan lesiel. Enn tsunami lapriyer, kouma dir, nou al fer enn landing dan lesiel avek nou lapriyer, nou, kouma dir, koze fatig sa Bondie la par rapor a sa zanfan la. E aster, enn zafer ki tre inportan. Seki, laplipar di tan, ankor enn fwa, mo pou dir mem zafer, mo pe repet mem zafer ki mo dir yer. Seki, bann mama, zot touzour, zot pe fer li sa. E zot pe fer li avek boukou, boukou dintansite. Me la, sa zanfan la, se pa zanfan mama la selman sa. Piti la, se pa piti mama la, li ena enn papa. Si, kouma dir, pe viv an fami ansam. Li ena enn papa, li ena frer, li ena ser. Ok? Responsabilite pou amenn enn transformasion de lavi de set zanfan. Responsabilite pou amenn enn rankont fondamantal avek Lekris pou sa zanfan la. Li pa sinpleman repoz lor enn sel personn, lor enn mama, parski Bondie dir, mama pa pou kapav abandonn so zanfan. Pa pou abandone. Alor, li pou fer lapriyer la. Me imazinn enn kou, si lezour ou papa la osi realize, dir, "Me mo piti osi sa. Get ki manier so mama ti pe priye. Les mwa partisip ansam dan sa lapriyer la pou mo zanfan, pour le salut de mon enfant. Les mwa, mo fam, mo zanfan, e so bann frer, nou intersede, nou priye, nou fer enn tsunami lapriyer, nou fer enn landing dan lesiel vizavi Bondie, pou koumadir, dimann Bondie, transform nou zanfan. Amenn sa rankont ver Lekris, fer sa rankont la avek li. Sa, li pou ena boukou linpak. Me nou ena lexanp dan nou tradision katolik, nou ena lexanp Sint Monik, Sint Monik ki finn priye, zot kone Sint Ogistin ki ete li, avan li vinn sin, avan li vinn dokter de Legliz, avan li vinn levek Dipo, zot kone ki li ti ete? Li ti enn vakabon. Sa se lemo. Li ti enn vakabon e li ti anti-katolik. Li finn fer tou pou esey, intelizan, tre intelizan, tre briyan, me ti pe servi so lintelizans pou esey detrir tou seki doktrin katolik ete. E finalman, so mama priye, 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 piti la sanze. Non selman li transforme net, li fer so rankont avek Lekris, me li vinn pret, li vinn levek, e li zordi dokter de Legliz. Sa, se lintersesion, lapriyer enn mama pou so garson. Imazinn enn kou, se tou enn fami ki fer sa pou zot zanfan. Ke sa pou enn tifi, pou enn garson. Aster, nou konn bien, kan nou ti batize, nou ti pran nom enn sin. Nou kapav pran le nom sin patron la de nou zanfan, nou intersed, nou demann li intersed pou sa zanfan la. Epi, pe inport ki problem zanfan la ena, kapav enn problem, se pa, enn problem de bwason, enn problem d'adiksion, li kapav enn problem mantal, hein, ki kapav ena enn problem de, so rebelion, li plis enn problem mantal ki enn problem d'atitid, etsetera. Alor, si koumadir, al lor Google, get enn kou, ki sin patron, ki, par exanp, sin patron bann soular, sin patron bann droge, sin patron bann dimoun ki ena depresion, sin patron bann dimoun ki ena bann ki bipoler, Google ou pou ena sa. E servi sa sin patron la, priye sa sin patron la, demann li intersed pou ou zanfan. Lapriyer marse, lapriyer fer so prev, li fer so prev dan lepase, li fer so prev dan ou lavi, li fer so prev otour de ou, li pou fer so prev dan lavi ou zanfan. Se pou amenn sa transformasion ki ou pe rode pou ou zanfan la. Deziem, pa koup relasion avek ou zanfan. Res touzour an relasion avek ou zanfan. Pa servi okenn langaz ki pou fer li krwar ki ou finn fini koupe avek li. Si to pa sanz to lavi, ben, laport ferme. Si koumadir to pa sanz to lavi, pa bizin telefone, pa bizin atann nanye de mwa, etsetera, etsetera. Bann langaz koumsa, li enn langaz ki, koumadir, koup sa relasion avek ou zanfan. Koumadir, li sevre sa relasion ki ou ena avek ou zanfan. Donk, pa fer sa. Gard touzour sa relasion la avek ou zanfan. Dan levanzil ki nou ena, mem kan Zezi finn kone Zida pou trair li, li ankor touzour invit Zida atab pou manze. E ena enn levanzil kot li pran dipin, li met dan labous Zida. Parski ziska dernie moman, ziska dernie moman, sa zes de pran lepin, met dan labous de Zida, se, li ape dir Zida, mo donn twa enn sans, rant dan mo lamitie ankor enn fwa. Anou refer, hein? Donk, ziska dernie moman, Pier, trwa fwa finn renie Zezi. Zezi pa finn fer okenn repros, pa finn fer okenn, e Zezi ti kone. Pier pou trair li, pou renie li, me pa finn okenn repros, pa finn dir koumsa, Pier, to pou fane trwa fwa, to pou ale, me selman, kouma to fer sa, pa retourn ditou, parski to finn fail a to responsabilite. Non. Okontrer, li prepar Pier, to pou tonbe, me selman, mo pou priye pou twa. Mo pou intersed pou twa. Mo pa pou koup relasion avek twa, okontrer, mo priye pou twa. E kan to pou retrouv to lafors, revini, parski to pou ena bel responsabilite. Alor, pa koup relasion avek nou zanfan. Trwaziem, nou langaz, nou zes, bon, sa mo dir sa depi avan. Li bizin pwint ver Lekris. Li bizin oriant zanfan la ver Lekris. Ankor enn fwa, pa atraver sermon, pa atraver moralizasion, pa atraver bann, ah, to bizin sanze mo piti, to bizin isi, to bizin laba, get fer kouma, bla, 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 bla. Non, sermon, non, li pa pou marse. Me nou bann zes, nou bann langaz, nou bann laksion. Bizin ki zanfan etan pou sa, e trouv enn latitid ki Lekris pou ena. Pa zizman, pa kondanasion, pa menas, pa repros, pa kritik. Sa, se Lekris, letan li trouv so paran adres li dan sa fason la, e li konsian ki li ete, ben, la, li pou trouv vremem, mo bann paran, non selman zot pres Lekris, me zot viv Lekris. Katriem, detanzantan, zanfan la, nou pou trouv bann sign ki zanfan la pe rod sanze, pe rod retourne. Pa bizin atann li retourne pou nou al ver li. Hein? Kouma dir koze, anou, kouma nou trouv sa bann ti sign la, anou galop ver li. Parey kouma sa papa ki finn trouv so zanfan koumans sanze la. E zanfan la ankor lwin, li trouv li arive, li galop ver piti la, li akeyir li, li fer fet pou zanfan la. Nou osi, zot kone, parfwa, detanzantan, si pandan mem piti la finn kit lakaz, detanzantan, si, kouma dir, enn kout telefonn, oubien nou pran so nouvel, nou rode kot li ete, gagn so nouvel, si kouma li koze, lamanier letan nou ekoute, ena enn zafer ki, kouma dir, pe dir koumsa, wi, ena ti sanzman, hein. Anou ouver laport la, anou, kouma dir koze, fer bann zes ki montre ki nou pe al ver li, nou pe atann twa, pa selman nou pe atann twa, me nou pe anvi to retourne. To plas li touzour la. Nou leker touzour gran ouver pou twa. Nou laport touzour gran ouver pou twa. Nou lamour li touzour la pou resevwar twa. E la, si, kouma dir, pou mwa, mo dir koumsa, parey nou pran lexanp de lanfan prodig, papa la, kouma li trouv piti la de lwin pe arive, li galope pou li al zwenn zanfan la, pou li fer lafet. Nou, bann paran, petet seki nou bizin fer, seki nou bizin ena enn per sneakers, enn per sosir de kours dan nou leker. Koumsa, kouma nou trouv zanfan la, nou nek met sa sosir, nou galoupe a sa rankont. E kestion la ki sak paran la kapav poz zot. Zot poz sa kestion la pou sa zanfan ki avek lekel zot ena problem la. Poz sa kestion la pou bann zanfan osi ki zot pena problem, me poz sa kestion la kanmem pou tou sa bann zanfan la. Demann zot si, eski zot sa kalite paran la ki pou fer zot zanfan anvi galoupe pou vinn ver zot, retourn ver zot kan zot ena problem? Eski mo donn sa limaz a mo zanfan la, ki mo sa kalite paran pou li, ki kan li ena problem, li kapav galoupe, li vinn ver mwa, parey kouma lanfan prodig? Sa, se lakestion ki nou poze. E si, par exanp, nou santi ki nou pa kapav, la se lakle la. Ki to kapav fer, ki nou kapav fer pou ret se paran ki kapav donn sa zanfan la sa dezir pou galoupe retourn ver li kan li dan so difikilte. Ok? Sinkiem, nou lakaz, nou laport, li res touzour ouver pou nou zanfan. Fode ki nou lakaz, li vinn enn lekol damour, enn lekol de pasians, enn lekol de konpasion, kot nou laport pa ferme pou zanfan la. Zanfan la finn ale, zanfan la, li pe amenn enn lavi ki pa konform a seki nou pe anvi li amene, me sa pa ve dir ki nou bizin ferm nou laport, ferm nou leker pou sa zanfan la. Si kouma dir nou gard sa laport la ouver, sa lopsion la ouver, be, lanfan prodig pou retourne. Parski li pou retourne, parski to ou tar, li pou fer sa rankont di Kris la. E kan kouma dir li pou fer sa rankont di Kris la, pe inport kot li al zwenn Kris la, pe inport ki kote. Me kan li pou fer sa rankont la, li pou vini, fode ki letan li rantre, li pou trouv sa Kris la pe atann li dan lakaz kot li kite depi avan. Epi, siziem, zot kone, nou zanfan pe ale. Parfwa nou dir koumsa, zanfan la ena move frekantasion. Bann move frekantasion la, se sa ki finn met li anba, etsetera, etsetera. Alor, ki nou latitid? Nou latitid, nou kritik so bann kamarad. Nou latitid, nou kraz sa bann kamarad la. Nou latitid, se ke nou imilie sa bann kamarad la. Le problem, se ke sa bann kamarad la, se sa dan lekel zanfan la ena konfians. Se sa, kouma dir koze, so soupap de sirte. Se sa so plans avek lakel li pe akrose omilie sa lamer debrode la, sa lamer dan lakel so lavi finn tonbe la, se sa bann la ki pe akrose, se sa bann la ki pe trap li, pe tir li, se sa bann la ki pe soutenir li. Alor, petet nou pa apele pou kontan sa bann kamarad la, sa bann frekantasion la, me nou apele a respekte sa bann relasion la. Parski kouma piti la fer enn demars, li vinn koz ar ou, premie zafer ou koumans repros so bann frekantasion, ou repros, piti la pou ale. Parski enn zafer li pou dir, kan mo dan pins, se sa bann la ki pe dir pou mwa, pa zot. Alor, sa ou tann enn paran, kan so piti dir li sa, ou pou vini avek ninport ki argiman. Mo finn swegn twa depi tel ler, mo finn donn twa to lekol, mo finn sa. La, kouma nou pe dir, piti la, se pa so sime ki pa bon, se sa rankont di Kris la ki li pa ankor fer, me lot kote, sa bann dimoun la pe soutenir li, si ankor vivan, si ankor touzour pe marse, si ankor touzour pe respire, se parski dan sa bann dimoun la, mintnan, ou kritik sa bann la, ou blam sa bann la, ou zet labou lor sa bann dimoun la, piti la pou ale. Piti la pou ale. Ou pa neseser, ou kapav pa dakor avek seki bann kamarad la pe fer. Ou kapav pa dakor avek, dizon, bann akt, frekantasion ou zanfan ena la. Ou kapav pa dakor, ou pa kontan sa bann dimoun la. Me ou ena enn devwar pou respekte zot. Parski Lekris, seki mo dir, ou ena sa latitid Lekris la dan ou, Lekris, li ena respe pou tou dimoun. Pou tou dimoun. Epi, setiem, ou bizin interes ou avek pasion ou zanfan. Depi zanfan. Depi touzour. Interes ou avek seki ou zanfan pasione a fer. Kan li anvi, pe inport. Ou ena, sipa, sink, sis zanfan, pa tou le sink zanfan ou sis zanfan pou vinn dokter, pou vinn avoka, pou vinn politisien, pou vinn lapolis, pou vinn vakabon. Pa tou. Sakenn pou ena so pasion. Enn konversasion atab, li pou bizin enn konversasion miltipasionel dan enn sans. Parski enn bizin kapav koz so lintere pou lakoutir, enn lot li kapav koz so lintere pou biznes, enn lot li kapav koz so lintere, so pasion pou lapolitik, enn lot li kapav koz so pasion pou bann, pou lanvironnman, so pasion pou lanatir, bann serpan, bann dragon dan National Geographic. Tousala, bann pasion la, zot koumanse depi tipti, e depi tipti, ou bizin, ou antan ke paran, interes ou a sa pasion ki sa zanfan la ena san kritike. Il est vrai ki ou ena lexperyans, me ou lexperyans amenn zisteman bann mwayin pou ameliore, bann mwayin pou fer pasion la, fer bann rev la realize, me ou pa kapav touy sa pasion la dan so eklozman, dan so dizef. Pa kapav touy ti poul la dan dizef. Parski di moman ki touy sa pasion la, la ou koumans fer zanfan la, be, ki mo res pou fer? Ki mo res pou fer? Mo paran pe anvi mo fer sa, mo paran dokter, zot anvi mo vinn dokter, me mo pa interese avek dokter. Mo paran fer tel zafer, zot anvi mo vinn tel, tel parey kouma zot, me mo pa interese ar sa. Alor, si, kouma dir, ou pou fer ou zanfan, ou touy pasion ou zanfan pou fer swiv ou vokasion ou seki ou anvi li vini, be, lerla mem ki ena sa espes, kouma dir, clash ant so pasion ek zot pasion, e letan li detourn li de sa pasion ki zot pe met dan li la, lerla ena bann konfli, lerla ki ena enn rebelion, ena enn revolt, lerla ki piti la, li koumans swiv so prop semin. Pe inport seki zot fer, pe inport seki zot fer, zot bizin res touzour interese avek pasion de zot zanfan, ale grandi, ed li ziska li grandi, si, kouma dir, ed pou pofinn so pasion, pou fine tune so pasion, kouma nou dir, bizin fer li. Le livre de Proverbes, au chapitre, le Proverbe 22, verset 6, dit comme ça, éduque un jeune à mesure de son développement, éduque un jeune à mesure de son développement, jamais il ne déviera même l'âge venu. C'est-à-dire, si depi zanfan mem, ou koumans pran zanfan la, kouma dir, ed li dan so pasion, li devlop sa pasion la, be, li pa pou oublie, pasion la, li pou touzour la e li pou exsele ladan. Parski nou al enn tipe pli lwin. Parski sa pasion la, se petet la vokasion ki Bondie met dan li. Bondie finn kre nou sakenn à notre image et notre ressemblance. E nou pasion, se petet nou fason d'être co-créateur avec le Seigneur. Nou pasion, se petet sa karism, se petet sa don, sa kado ki Bondie finn met nou pou nou kapav ed a fer evolie lemond, hein, nou rol dan lakreasion, nou rol dan lemond. Aster ou touy sa pasion la, ou ena sans touy zisteman sa proze de Dieu dan ou zanfan. Alor, bottom line, hein, bottom line, se nou gard nou relasion avek Bondie e nou fer nou zanfan rant dan sa relasion avek Bondie par nou latitid, par nou laksion, par nou regar, par nou bann parol ki nou dir. Lesperans ki nou ena, nou terminn la par enn text du prophète Malachie, ki, au chapitre 4, verset 6, e li dir sa zis avan, li dir avan larive di Mesi. Avan larive di Mesi, vwala seki li dir : « Voici que je vais vous envoyer Élie, le prophète, avant que vienne le jour du Seigneur, jour grand et redoutable. » Sa. « Il ramènera le cœur des pères vers leurs fils, et le cœur des fils vers leurs pères. » Il ramènera le cœur des pères vers leurs fils et le cœur des fils vers leurs pères. Mo ti dir yer, nou kapasite deme, li mwin gran ki nou bann bezwin deme. Ok? Donk, nou bezwin deme, nou bezwin pou ki dimoun kontan nou, nou bezwin dafeksion, nou bezwin de ki dimoun pran swin de nou, li pli gran ki nou kapasite pou eme, pou pran swin de lot. Me kapasite enn paran pou kontan so zanfan, biensir, li pli gran ki kapasite enn zanfan pou kontan so paran. Kapasite enn paran pou pran swin so zanfan, bien antandi, li pli gran ki le bezwin de sa zanfan la pou pran swin so paran. Ok? Alor, seki ve dir ki nou, antan ki paran, nou bizin kapav realize ki bezwin nou bann zanfan li ankor pli gran ki seki pou nou. E nou ena, konpare nou zanfan, nou ena plis sa kapasite pou nou fer nou inb, pou nou, dizon, abes nou, pou nou atann, pou nou ouver laport konversasion, pou nou ouver nou leker de konpasion, pou nou ouver nou lakaz damour, pou akeyir nou zanfan, ki nou zanfan ena sa. Alor, leker de bann paran, imazinn bien, zot leker bizin ouver pou zot zanfan. E pou ariv enn moman kot leker zot zanfan pou ouver ver zot, parski Die pou met so lame ladan, si kouma dir, zot fer li konfians. Mo donn zot randevou pou nou dialog pou lindi prosin. Par kont, demin samdi, nou ena lames an direk a 5 er, epi dimans, nou ena lames an direk a 10 er. Lindi, nou pou ena lames an direk a 11 er, epi nou pou ena nou konversasion, nou kontign nou konversasion. E la, nou pou kontign touzour lor sa tem paran-zanfan la, e prosin tem, se ki manier nou fer grandi nou zanfan. E sa, sirtou bann dimoun ki petet pe get lemond avek boukou de pesimism, e pe trouv lemond enn tipe, ki manier lemond pe vinn difisil, lemond pe vinn enn plas, kouma dir, insekirize, e ena boukou pou dir, ki manier mo kapav met enn zanfan o mond, dan sa lemond la? E prefer, vomie napa gagn zanfan. Alor, nou pou koz enn tipe lor la. Eski se enn bon latitid sa? Oubien eski se enn latitid ki bizin korize? E dan sa, epi nou pou kontign osi, nou bizin instrir nou zanfan avek de valer, hein. Donk, nou pou gete inpe, petet mardi ou merkredi, kat oportinite, kat lokazion kot nou kapav servi sa bann lokazion la ki vinn ver nou toulezour, hein, pou nou instrir, nou profite pou instrir nou bann zanfan de bann valer ki Levanzil demann nou, de bann valer imenn, pou nou fer nou bann zanfan vinn de sitwayin respektab dan lasosiete. Bonn sware a zot tou e mersi boukou pou zot sibskripsion de YouTube. Nou finn depas le 1000, aster zot pou trouve ki, kouma dir, deza ena boukou dameliorasion ki pe arive. Alor, mo demann zot kontign abonn o channel, kot zot kapav, kan zot lor sa channel la, fer abone, epi zot mem zot abone, si pa ankor abone, me abonn zot, epi nou kapav kontign nou konversasion ofiramezir ki nou ale. Bonn sware a zot tou e a demin 5 er pou lames, non pa pou lakozri, me pou lames an direk. Bonn sware.